Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka mampa injo sagang. Kamma tarekki-rekki panno bannesa' rangko di. Sa'ra ni mami sike'de' tippolomi. Kuulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Karim wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Al-mautu babun wa kullun nasi dakhilun." Allahumma arhamna bil Qur'an. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qauli. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, mohon maaf tak bisa saya sebut satu persatu namanya, tapi insya Allah semuanya dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa alasan Pak Ustadz sampai tak sebut nama? Selain saya tak kenal semua namanya, punna kusa'bu poeng kabusu' manna kuasseng mamo, sala sike'de' arengji kusa'bu na tette' 10 mo. Ka punna kucini' jaita anne, masya Allah. Semua ruangan penuh. Kammanne pagolo' rassi tribung. Iya. A'nassami injo pantarang tenai karcisna. Sapa-sapa dulu penonton yang tak beli karcis. Masya Allah. Iya, luar biasa. Nah, memang di mana-mana ada acara pasti ada kelas-kelas tertentu. Toh, karena mungkin kajjala' lece' dengan karcisna, iya. Kaikatte anne, iya setengah-tengah karcis. Anne karcisna nyariji ballianga iya. Tapi injo menteng apa? Tantu ni tena karcis. Iya, tapi injo paling panrang ammarrukka di pagolo'. Nah, malam ini siapapun kita, harapan yang paling utama mudah-mudahan tuli niakki anggappa barakka' pangngamaseanna Allata'ala. Amin ya rabbal alamin. Tentu satu amalan yang punna bicara siratang taua, siratangi nipa'mole-mole punna eroki anggappa injo barakka' pangngamaseanga. Apa injo, Pak Ustadz? Tentunya bersyukur kepada Allah. Teaki ero' la'busu' sukkurutta. Barang tena tonja nala'busu' barakka'na Allata'ala untu' ikatte ngaseng. Insya Allah. Oleh karena itu, buktikan malam ini kita adalah hamba Allah yang bersyukur. Sama-sama ucapkan alhamdulillah. Sekali lagi alhamdulillah. Mudah-mudahan ri niatta muji palece sanrapang tanda sukkuru' ri Allata'ala, natuli niakki napadongkokiang Allata'ala rahma' barakka' pangngamaseanna. Amin ya rabbal alamin. Te patokan intu punna Allata'alamo angkamaseangki. Punna Allata'alamo ambarakkakiki. Di, cinikimi injo tallasa'na tau nibarakkakia ri Allata'ala, tu nikamaseanga ri Karaenga karena lompoi sukkuru'na. Gassing punna nicini' secara fisik, manna tanja' tena nantekammaja modele'na, sitaba-tabaji. Manna gaya tenaja nantekamma gayana, sitaba-tabaji. Pabbarang-baranganna tena tonja nantekamma jaina, sitaba-tabaji. Tapi hidupnya penuh dengan kenikmatan dan kebahagiaan. Di, apa yang menjadi alasan sampai mereka bisa bahagia, nikmat, nyaman, karena ia tommi injo akkullea nagappa karena passarena Allata'ala, nakasukkurang ri pa'mai'na. Makanya antu tau biasaya kana alhamdulillah, tena antu nale'ba' nakasia' dudu nikanaya susah. Ngapa natanakasiakka nikanaya susah? Karena ingat, antu nikanaya tau susah, teaintu karena eroki nataena. Teaintu nikana tau susah karena jai inranna. Teaintu nikana tau susah karena sarringi garrinna. Teaintu nikana tau susah karena tena kendaraanna. Teaintu tau susah karena tena pasanganna. Tapi nikanaya antu tau susah, tunangaya akkunra... Jari punna teki nikana tau susah, teki akkunrarengi. Jari manna poeng antekamma tallaska, sala tena jaki kunrareng, teajaki antu tau susah. Kan biasa antu katte nikana, "Susana monjo anu kodong de. Ka jaina beng inranna nampa takkulle nabayara." Ih, kauji tau angkana susah. Iya tena kan ale massusah. Appula'ni siki penru tuna panginrangia. Betul tidak? Jari tania tau jai inranna susah, kau ni susah ciniki tau jai inranna. Buttina ke kau kunrareng susah. Anne tau jai inranna tena nasusah. Ya karena angga kita nakana, "Ya alhamdulillah ya Allah." Toje mappanrang anginrang, ingka nia'ja tau ero' ansare anginrang. Nia' memang tau, sanna' toje jallana anginrang. Ingka tena ansare anginrang. Nampa tau nakana susah minjo nipakamma inrang. Kau kapang susah, ero' anginrang na tena ansareko. Jari teki ciniki tau karena jai inranna nakikana susai, kecuali kunrarengmi napakamma inrang, tau nisusai mantu ri inranna. Jari punna tenaja tau nakkunrareng, bukan orang susah. Tau na pattuju. Tau jai inranna kapang patang-patang pangarang, jangan tau lah. Nallellente kalinda. Oh, jamaah. Oleh karena itu, jamaah sekalian, punna teaki nilangngere' akkunrareng, pakajai sukkuru'ta. Tena montu kikkunrareng. Apa nanipakkunrarengang punna sanging sike'de-sike'de, alhamdulillah. Manna apaja, alhamdulillah. Antu punna tau tena sukkuru'na, nataba garring cini'-cinikang. Nataba garring langnge-langngerang. Nataba garring turu'-turukang. Jari teki angkana lakitayangi la'bu susana. Ka iami cini'-cinikanna anremoi. Turu'-turukanna nga'muruki. Betul? Apa takammai? Katte tunika sukkuru'ta, ripassengi mae tau mallia ka kulle. Punna nia' tong doi', malli tongki. Punna tena tommo nia', alhamdulillah. Tena masalah, betul tidak? Mana pin jame paganti. Kana nganu tu maka injo, nganu tu maka te pilangngeri tolo-tolo. Kadi lambayarrangki pilangngeri. Sampai antu salah tannang ko timpaji. Antu tu mae paganti tu tena tonna kabusu' tolo mae majiki. Baji nangagang-ngagang anu wania. Iyo, jai nangagang-ngagang. Karena memang tu napawa kenyataan. Salah sikit ditekak tena tawing tania lipatki cini' tau nataba. Antu to mae paraganti intu, de de de. Gassingki panacini' tolo. Ka tena tu nabattu mae angkana, "Anu mi cara'de." Salamanjo nakana, "Anu mi tolo. Papparangi mi tolo." Iya, kau mami tena nunnu tolo. Ih. Nakanareng tu peng, "Anginra mo rong tolo. Anginra mo kanja tolo." Mana battolo-tolo. Sampai ande nakakkali mo nakana apa pong, kuliah mo battolo-tolo. Ta'pilangngeri. Jari punna nia' battu mae paganti na nakana, "Anu mi tolo, papparangi mi tolo, pauangi kada nia' tompo doikku tolo." Iya, mungkin tolo, ki mage penuh paganti tolo-tolo. Jadi teaki cini'-cinikang, teaki langnge-langngerang, teaki piti turu'-turuki. Iya tommo nikullea, alhamdulillah. Iya, punna padeng katte intu mae kullea niballi lammoroka, ka lammoro tonji doe' niballa. Di, akkulle injo mae tau malli ka'jalaka nia' tonjo na iya na napaballi. Iya, kan? Ka tena jantu masalah, passammi beda modeleka, passammi beda mereka. Yang penting sangkammaji matu-matunna. Anne bangngia kucini' anne, tena kisangkamma-kamma anne modele' baju, warna saja beda. Saya yakin harganya juga beda. Karena merek juga beda. Tapi punna kusa'bu anne, nakukana massing a'baju jaki', pasti kikana, "Iye, Ustaz." Tenamo nakukana, "Baju apa kipake? Merek apa kipake?" Pasti kikana, "Ustaz Nonnong areng." Betul tidak? Yang penting a'bajumi to. Iya kan? Massing sannang manaung nyawata ampake bajunta. Ka tena jantu nanakana rampitta, "Sapa ko ballinna bajunnu?" Naniorokkang manusse. Akkulleki poeng tau nipattala-tala punna harga baju ja. Kade nanucinika memmalli. "Siapa bajunnu?" Kana, "Iya, 5 juta." Ngapa ko? Iya, ero' tampung jadi kulumbai. Ngapa ko narokkang manusse ballinna bajungku? Yang penting sama-sama ki a'baju, selesaimi. Kau sannang tommi nyawanu ampake bajunnu, nakke sannang tommi nyawaku ampake bajungku. Ianjo punna taniasseng de gassing kasannanganganji nyawana make baju anjo lammoro' kana anjo ka'jalaka. Lammoroki bajunna mingka tena susana tassibulang. Iya, ka'jala bajunna mingka punna lanapake naurangi mas. Assala napasulu bajunna ri lamaria nakana ri ana'na, "Tanggala siapa anne, Nak?" Nakana ana'na, "Ngapai amma'e?" Assala napake bajunna kuta'nang tanggala. Nakana, "Sa'biriki nia' imasna." Jari intu kamma-kammana kapala' sitinuna kamma anjo. Pore ba'ra'nu punna nonrangi cicilanna bajunnu tacantikko. Te kamma. Jari tau iya tonji tu gassing tau amboyai susaya, amboyai sessaya, nasusa nasessa. Mingka punna nikasukkurang nigappaya tenaki susa. Deh, tea maki erokki sessa dudu, susa dudu, punna nutanikulleja. Ka nakke biasa pangngajarrang ri jama'aya, hidup ini bukanji gaya yang menjadi ukuran utama. Tapi apa jadi ukuran, Pak Ustaz? Manfaat. Karena ini manfaat kan ini rasakan. Jadi bukan gaya, tapi rasanya, Bu. Betul? Iya, yang bisa dirasakan pasti manfaat. Jari punna mae modele' beda, gaya beda, yang penting manfaat sama. Kenapa Allah ciptakan kita manusia ini dikasih hidung beda-beda, dikasih mata beda, dikasih gigi, kadangkala nia' tong giginna borongi, nia' tong giginna tea lagi. Beda kan? Kenapa harus beda? Supaya Allah mampu memberikan kalian pembelajaran bahwa apa yang Allah kasih boleh jadi beda tapi manfaat sama, supaya kalian mampu bersyukur. Jadi tentu sijanjang. Le'baki massing kiukkuru' ka'murunta. Karena massing assangkammi tinggina. Tena antu. Iya, ikatte tamu minyakku. Kamassing sicini' jaki'. Iya, toh? Betul, luara' sebbolo'na ka'murunna, betul. Jadi, tapi yang penting intinya hidung ini untuk bernapas, penting bisa bernapas. Mau mancung ke dalam, mau mancung keluar, yang penting bernapas, alhamdulillah. Kamanna tong mancung keluar, punna mari mammai' inali. Mateji. Jari masa bodoh, mau protes, mau apa tentang hidung, biarlah. Yang penting nia' tonji ka'murunnu. Pakemi mammai'-mai'. Naka-naka dikka mangaseng injo taua ri Japang, dia engka natinggi ka'murunna luara' sebbolo'na. Eh, apai raukangang kuna pareangang na karaenga. Antu Allah Ta'ala appa'jari, tena tu nappa'jari bawang. Ba, anu baji' nassenna karaenga anne kupareki kamma anne modele'na kanrinni lagu boli iya. Iya. Tu Japang taua takkulleangi kana sanging ka'muru po'nya' nialleangi. Kanjo nia' nikana musim salju. Sa'remi injo ka'muru po'nya' nampa ca'di sebbolo'na. Mala'busu' mate kasumammangang. Nabattu musim salju, betul tidak? Rinni kau mange ri Tasandra, temako erokki ka'muru tinggi nai' luara' sebbolo'na. Katena jadi salju, apa je limbubu ji bannya. Sa'remani ka'muru tinggi luara' sebbolo'na. Nah, setiap bulan mani ronseng. Kelala ngaseng limbubu ri paru-parunu. Jadi Allah menciptakan segala sesuatu itu tidak pernah salah dan sia-sia. Yang penting intinya manfaat. Tena taumo najai susah. Insya Allah, punna lompo sukkurutta yakin dan percaya. Tena najai dudu susah kirasakan, karena tena nali'ba' nipassakang antu di luar kemampuanta, karena ada rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, salam dan salawat kepada junjungan kita Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Salam dan salawat kanne tuli tongki amparampe ri Na'bita, dasi na dasi, lantanna pangngainta ri Na'bia tena natappu, ikatte napasibuntulu Allah Ta'ala ri akhera sallang. Amin.